Chapter mar 11. Nyo paj je ido nigi dhok achiel bende jo nigi swik achiel. Nyo obino bedo sano jowuotho i East, ni jonwang'o lot i lowo matye i Shinar, nyo jobedo kenyo. Nyo jowacho achiel bong man, kadhi bong, yei wan watime ng'it bende wawang'i ng'it no swa gi pi. Nyo it jo nigi ng'it ka chuth tele, bende it jo nigi chuodho ka chuth cement. Nyo jowacho, kadhi bong, yei wan wageti sit kod tawa ma fwal mere nyalo tundo i paw. Bende yei wan watime nyinge mowan, weyi ni wamorere i jim kuom fwang' pa paj. Nyo jat obino piny oneni sit kod tawa ma nyithindho pa nyichwo it jogeto. Nyo jat owacho, neni, ji jobedo jachiel, bende jo nigi dhok achiel, nyo nyaka jochako timo gime. Nyo pama ongoye gima nyalo chobo jo, wuok i gima nyaka josopo ni jotimi. Kadhi bong, yei wan wakadhi piny nyo koro walanyecho dhok pa jo. Ni kis dhano oweyi niang' swik pa nyawote. Onyo jat omoro jo i jim wuok kenyo kuom fwang' pa paj je. Nyo joweyo geto sit no. Onyo ameno nyinge mere oluong' Babel, ropir kenyo ama jat onyecho dhok pa paj je. Bende wuok kenyo ama jat omoro jo bong' i jim kuom fwang' pa paj je. Me arime pa Shem. Shem ido nigi oro 100 nyo go onyuolo Afaksad. Sano oro ariyo otieko rumo wuok i pi pa foth. Nyo Shem sano otieko nyuolo Afaksad obedo oro 500, nyo onyuolo wuod kod nyarin. Nyo Afaksad ido nigi oro 35, nyo onyuolo Sala. Nyo Afaksad sano otieko nyuolo Sala obedo oro 403, nyo onyuolo wuod kod nyarin. Nyo Sala ido nigi oro 30 nyo onyuolo Eba. Nyo Sala sano go otieko nyuolo Eba obedo oro 403 nyo onyuolo wuod kod nyarin. Nyo Eba ido nigi oro 34 nyo onyuolo Peleg. Nyo Eba sano go otieko nyuolo Peleg obedo oro 430. Nyo onyuolo wuod kod nyarin. Nyo Peleg ido nigi oro 30 nyo onyuolo Reu. Nyo Peleg sano go otieko nyuolo Reu obedo oro 209. Nyo onyuolo wuod kod nyarin. Nyo Reu ido nigi oro 32 nyo onyuolo Serug. Nyo Reu sano go otieko nyuolo Serug obedo oro 207 nyo onyuolo wuod kod nyarin. Nyo Serug ido nigi oro 30 nyo onyuolo Nahor. Nyo Serug sano go otieko nyuolo Nahor obedo oro 200 nyo onyuolo wuod kod nyarin. Nyo Nahor ido nigi oro 29 nyo onyuolo Tera. Nyo Nahor sano go otieko nyuolo Tera obedo oro 190. Nyo onyuolo wuod kod nyarin. Nyo Tera ido nigi oro 70, nyo onyuolo Abram, Nahor kod Haran. Pama me arime pa Tera. Tera am onyuolo Abram, Nahor kod Haran. Nyo Haran am onyuolo Lot. Nyo Haran otho telo bago Tera i lowo pa yuol pere i Ur pa jo Kaldi. Nyo Abram kod Nahor jolimo bwong'. Nyinge pa bwong' pa Abram obedo Sarai, nyo nyinge pa bwong' pa Nahor obedo Milka, nyar pa Haran, ba Milka kod ba pa Iska. To Sarai obedo nyakiny, bende ido go ongo gi nyathi. Nyo Tera otero wuod pere Abram, kod Lot wuod pa Haran, wuod pa wuod pere, kod Sarai chi wuod pere, bwong' pa Abram wuod pere. Nyo jokadho gi jo wuok i Ur pa jo Kaldi, ni jokadhi i lowo ma Kanan. Nyo jobino bong i Haran. Nyo jobedo koro. Nyo ndelo pa Tera obedo oro 205. Nyo Tera otho i Haran.